Ekal lo etuŋ tomon akanyape ŋes emamei nelemunata ibore yen enyamete, karaida nebeit alomar aperu, akalo na akim aidupudupor itogoi ikany atudubet kana okapel. Abu akim ogeu ainyam etogo edopet. Enyama etogo edopet abu eyaŋaikin nepetai ebala elap edopet. Kuju bon egeuna ainyam etogo lo iyareit. Abu otupak bobo akim ainyam, okerun bobo akadunyet nure aŋun, be ecamanit lor jo da anyam etogo akim. Apotu ageutu ailem iboro, iluluete da ituŋa, katuŋa anyam abore ecat akim, anyam abore ecat akim okerunete. Akes apolou bon ebe ekerut ituŋa apotu do ogeutu ailem iboro, konye da etogo ŋon, enyamete akim toni isirigin. Be dol timilol nakaisare, akape inches 8, culitai toni kuju. Konye akapet adope bon nes abu do ŋalem na inches 8, ibirokin de etogo atiaun. Onyamar do ŋun idani. So, erekasi ipupokit anen, akere bobo akim togo je. Enyamar do bobo iboro togo je da anyamar kere. Tama ailem biai da. Ikopitoi da akim na ikopitoi. Akes apolou ja do sonen, aporun bobo akim ainyam etogo lo. Etogo lo erai lo aladoi. Konye do kwana iburor so atakun ekeki ŋon, anu agera ailem iboro, odunyor akim cut ti. So, arekaso ejai nen bon ebe ajakun iboro otogo alo. Aporo bobo kuju togo je, uwany do sobon, ba akwaikin bodo akim na yi. Apotu do sa atukokinos kere aremor do beri je etogo atunur aremor. Konye do iŋic eoŋ apelekinet akim ana, erai ifwaro. Emamei do ejautene, ejarat icogoro do ejautene lo ejarat ituŋa lu ane, erai apero do kiŋa, neseperete ituŋa lu ane. Akokecat nabe Patricia Adoŋo ŋesi eomit ebe erai eifaro arai ajokin kesi ijukunitai aicwenikin itogoi kec. Obonyamit itogoi ikany. Da apotu satwaniasi iboro lepu. Papa have been trusting Toto. He has been keeping everything here. Eba. We have lost roughly more than even 20 million, and we have lost a lot of mattresses ore alo. We have lost documents, we have lost IDs, we have lost everything at home. The day na ibuni akim enyame togo lo, ajoto eoŋ osari 9 na paran. Bikisa agaŋat ane ja apugan kede ituŋa lu epedorete aiŋarakin iso. Eda bodo so aireport ŋon police, adol elosi free da nen. Ace kiro da apotu ainyes beri kotinen. Aso do ŋai disadi ŋai wala. Be akiro nu mam apiro akiro nu imurok. Aso do ŋobe aŋar do kwana alosu kanisa. Atamaro bene be akiro ni saka soma soto ma akiro nu alilio. Naarai tisiom toŋ idwe. Tisiom toŋ idwe lo epuko emer idwe adum nasomisinei. So ejai do kwana toŋ atamaro bene be moi idwe la adum nasomisinei kere ojanto lejo. Keda bo de business ba atamitor eoŋ. Idio ŋipeŋin. Ŋes eyaut ationis na ejai tomai okale. Keda do ejai alupok nukoloŋ abu eoŋ atamit agwelunun. So ŋun da alupok erai ibore dopet eyauna ationis kwana kore. Sa yaun ba poni soma akiro ŋo yauni eifaro aso ŋun dodo bala omutete atular akaijar. Apolon eicoloŋ LC3 Musana Duncan lo otem Kobwin ŋesi abala ekot akiro akim kana oŋicai kodoco. Cut akiro ŋun lem somasi. Erai na akiro na obu aturiankin, bala erai ibore sit bala ecudet, eifaro, etukakitai ekale lo. Najeni eoŋ bon be, ejai ationis nejai ituŋanan lo, arai neute ituŋanan asomakin ekale lo. Atupite da akiro ne mam eoŋ ajeni be nyobo ationis ejai. Ilosa iboikin kabe team na security, ajeni bon be nyobo obo yau ŋun. Acapak ejas ice tuŋa nepera alimokin so da, ace views ice. Nejenete kesi da. Do bobo koninen, adau ŋalimokin officer a disaster committee o district. Aŋarakin bere ekale lo, ajakin inyamat, aiwadik ebalua nejai prime minister, naarai erai e disaster. Kana TV East, Tolbert Edait, ko Ŋora District.